Ɛeslama-nwen, azul fell-awen ay ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ newwi-awen-d daɣen tamacahut nniṭnin igerrzen, nessaram ad tesɛeddim yid-neɣ tiswiɛin yelhan. Uqbel ad bduɣ, surfet-iyi kan ad s-rreɣ tajmilt i gma-tneɣ Augustin Guerre deg tmurt n Marikan, i ɣ-d-ihdan sin les super thanks ɣef snat tikkal, akkit-nsen deg 25 idularen. Aḥuddu aḥunnu fell-ak akked waytmaten-nneɣ merra i ɣ-d-ittaken afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji d merci. Ansuf yes-wen kra wi d-inernan, kra wi d-ittekkan ɣer la chaîne-nneɣ. Ayaw tura srid ɣer tmacahut n wass-agi. Tamacahut ugellid akked rebɛa imakaren. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d, nnan-d zik, zik a zzman, yella yiwen ugellid neɣ sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi. Agellid-ayi tceɣɣeb-it ṣṣyaḍa, mačči d kra. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad yawi aneɣlaf-is, lwazir-is akked iserdasen-is neɣ lɛesker-is, atan ɛeddan ɣer teẓgi neɣ umadaɣ neɣ ɣer lɣaba, yal tamnaḍt deg tmurt n Leqbayel amek i s-qqaren. Ihi akken, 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 armi d yiwen wass akken uɣen tanumi, agellid yewwi yid-s aneɣlaf-is akked kra iserdasen-is, ffɣen ɣer teẓgi ad d-ṣeyyḍen. Dɣa agellid ass-nni iɛzem-d ad iṣeyyed taɣzalt. Bdan ssuturen, teddun smuqulen akka u lakka anda ara sen-d-ibin kra. Ddan, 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 armi ten-iferreq ubrid, yufa-d iman-is ugellid-nni yiwen ur yelli yid-s. Ala netta iman-is deg tlemmast n teẓgi, deg udrar gar ṭṭjur. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan tenbeddal tyinut, tuɣal d taberkant, teɣli-d imir lehwa neɣ ageffur s tiget, lberq, rreɛd, iqqers-d igenni. Agellid sufell uɛudiw iddebdeb, yettnadi, iṭṭalay akka u lakka anda ara iddari. Israbaɛ imir aɛudiw-nni s tazzla, iṭṭalay akka u lakka anda ara s-d-ibin kra, armi d-iwala yiwen yifri neɣ lɣar deg tlemmast n wedrar. Yuzzel imir ad iddari dinna, deg syar tṣeḥḥu tignut, ad teḥbes lehwa neɣ ageffur. Xersum ikcem akken s uɛudiw ɣer yimi n lɣar, yufa ddunit Rebbi d talast, d ṭṭlam, ur d-iskid acemma. Irsa-d imir ɣer lqaɛa, ismuqul akka u lakka, tban-as-d yiwet n tɣawsa. Lmi iqerreb ɣur-s d acu-tt, yufa-d rebɛa yergazen i yeṭṭsen wa zdat wa, wiyi d imukar. Agellid ur ten-iɛqil ara, iqqim yewhem deg-sen, ittmeslay akked iman-is. Nna-s: d acu i xeddmen tura wiyi dagi? Amek ur ten-d-iskir ara wayen akk yeḍran? Lberq, rreɛd, aḍu, ageffur, i tlaxert ahat kkren-d, wiyi ur d-kkaren ara. Iɛedda imir indeh-asen ad ten-d-isker deg yiṭes. Nna-s: ay, a wi yeṭṭsen akka-yi! A wi yeṭṭsen akka-yi! Taswiɛt kan yezdi-d lqedd-is urgaz amezwaru, ikemmez neɣ ittḥukk allen-is, ittxeẓẓir-d ɣer ugellid. Ur t-iɛqil ara belli d agellid n tmurt. Ihi win ittxeẓẓir, wayeḍ ittxeẓẓir, inṭeq-d imir urgaz-nni. Nna-s: tɛelmeḍ a wayi belli lliɣ ṭṭseɣ, gneɣ, tusa-yi-d yiwet n targit d taxlaft, tɛeddaḍ tessekreḍ-iyi-d kečči. Irra-yas-d ugellid, nna-s: ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir, d acu-tt targit-agi? Irra-yas-d urgaz-nni, nna-s: lliɣ ttarguɣ amzun rsiɣ taqmeǧǧet am tqmeǧǧet ay telsiḍ akka swaswa, nekk targit-iw ur teskiddib ara. Netta ladɣa asekkin neɣ ssif deg ufus-is, yuzzel ɣer ugellid-nni, yekkes-as taqmeǧǧet-is, irsa-tt netta. Deg teswiɛt-nni kan, argaz wis sin deg rebɛa-nni yuki-d, idkul-d, izdi-d lqedd-is. Imaẓẓeḍ, ismuqul-d, ittxeẓẓir ɣer ugellid-nni, ur t-id-iɛqil ara daɣen. Nna-s: ay aytma, lliɣ ttarguɣ yiwet n targit acekkit. Nna-s: urgaɣ amzun ɛellqeɣ f uqerruy-iw aqacuc n ddheb, deg tlemmast-is isɛa taɛeqquct n lyaqut annect-ilat. Akka i yemmug swaswa am uqacuc i iɛelleq urgaz-ayi. Iwehha-d s ufus-is ɣer ugellid-nni. Inna-yas: nniɣ ad aken-iniɣ, tirga-inu ur skiddibent ara. Iyyer imir ɣer ugellid-nni, yekkes-as-d aqacuc-is f uqerruy-is, iɛelleq-it netta. Imir imir yuki-d neɣ idkul-d umakur wis tlata deg rebɛa-nni. Izdi-d lqedd-is, ittmiẓẓiḍ, ikemmez allen-is, ismuqul-d ɣer ugellid. Netta ladɣa ur t-issin ara, ur iẓri ara wa t-ilan. Armi d-rsant wallen-is kan f uɛudiw ugellid-nni, iččur-as tiṭ, yewwi-yas allaɣ-is. Nna-s: ay aytma, lliɣ ttarguɣ yiwet n targit acekkit, ur tuhwan ara ad tfak. Am akken sɛiɣ aɛudiw d acebḥan d aǧehdan, yettazzal am lberq, amzun d wayi gwac i ṭṭallayeɣ akka. Yerna ad ken-iniɣ, mel urgaɣ nekk d tidet urgaɣ, tirga-inu ur skiddibent ara. Ira ɣur-s daɣen, izzuɣer-it-id, iwwi-yas-t. Iggra-d imir umakar wis rebɛa, yuki-d, idkul-d mi d-isla akk i tmeslayt-nni. Imaẓẓeḍ, ikmez allen-is, iṭall akka ula akka, yufa dayen teddez tebrez. Imdukkal-is akk yella d aciwin, wa d aɛudiw, wa d aqacuc n ddheb, wa d taqmeǧǧet, ma d netta dayen ur d-yufi kra. Yebda yettqeyyin, yesmuqul ɣer ugellid-nni, imir iẓra-d imir ɣer yiri-s yiwen n wecrur neɣ d lxiṭ kan akka-yi deg-s taẓemmart. Iɛeddi ira ɣur-s, inna-s: "D acu-tt tayi tura?" Ikkes-as-tt-id i ugellid-nni, yettxeẓẓir ɣur-s deg ufus-is. Yettɣil ad tt-yaf d kra n tɣawsiwin yettwaxedmen s ddheb. Ixeẓẓer, ixeẓẓer ɣur-s, yufa-tt ziɣ d taẓemmart kan akka ur nwala. Inna-s: "Ih, d ayen i yi-d-iḍerran, ur sɛiɣ ara zzher. Iɣder-iyi-d ṣṣut, ur ukiɣ ara zik." Iɛeddi iddem-itt-id, iger-itt deg imi-s, iṣuṭ s nnefs-is. Taẓemmart-nni imir tebra-d yiwen n ṣṣut annect-ilat. Ṣṣut-is ikka-d akk ddunit, iwweṭ ɣer yal amkan. Ikka-d akk idurar d iɣeẓran deg tmennaḍt-nni, slan-as-d akk luḥuc, uma d kra i yellan d amdan. Dɣa slan-as-d imir yirfiqen-is, aneɣlaf-is akked iserdasen-is, ɛeqlen ṣṣut n tẓemmart-nni n ugellid-nsen. Amakur-nni mazal yettẓemmir seg-s, widak-nni ttḥessisen ansa d-yekka ṣṣut-agini, ṭṭafaren-t-id lammi faqen anisa, uzzlen-d imir ɣur-s s iɛudiwen-nsen, ur ɛeṭṭlen ara, wwḍen-d ɣer yifri-nni, ufan-d agellid-nsen, ɛerran-t imukar. S temɣawla, ṭṭren deg iɛudiwen-nsen, iskinen deg ifassen-nsen, ẓedmen f imukaren-nni, qqnen-ten. Agellid-nni imir irra-d ayen isekksen akkenni, irsa taqmeǧǧett-is, iɛelleq aqacuc-nni f uqerruy-is, iṭṭef-d aɛudiw-is, ibren-d imir ɣer imukar-nni, inna-yasen: "Teẓrim, ula d nekk urgaɣ-ken s rebɛa tettwaɛelqem s temrart, ula d nekk tirga-inu ur skiddibent ara." Indeh imir f iserdasen-is, zzuɣren-ten-id ɣer temdint, wwin-ten-id ɣer yiwen wemraḥ annect-ilat, iḥḍer-d lɣaci s umata, ẓran s wallen-nsen amek ttwaɛelqen imukar-nni rebɛa. S wakka ay necɛafen imukar n tmurt-nni, deg wass-nni ur tellidin tukerḍa. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen a hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni a ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut tis snat. Ayen i txeddem tasa. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef yiwen umɣar yesɛa mmi-s, mmi-s-nni yesɛa mmi-s daɣen d amecṭuḥ, ɣur-s tlata iseggasen di leɛmer-is. Yiwen wass seg wussan unebdu, deg ṣṣif, yefka-d Rebbi azɣal, yeḥma lḥal d aya kan. Dɣa amɣar-nni yeqqim deg tejmaɛt almi d talemmast uzal, tuɣ yeḥma-d lḥal, yuɣal-d s axxam i wakken ara ifṭer, ad yernu ad issers aqerruy-is ad iqeyyel, akka i yuɣ tanumi. Akken kan i d-ikka tawwurt, ikcem-d ɣer ufray, iwala-d mmi-s sufell lqermud d acu i iqeddec dinna. Inna-yas: "A mmi, d acu i txeddmeḍ deg uqerqar n uzal-ayi?" Inna-yas: "A baba, akken twalaḍ ussan iɛeddan yella waḍu, iwexxren-tt kra n tqermudin. Bɣiɣ ad tent-id-qeɛdeɣ tura uqbel ad teɣli lehwa neɣ ageffur ad nesɛu tiqqit." Baba-s yugad f mmi-s, irra-yas-d: "Wah a mmi, tura ad tqeɛdeḍ tiqermudin deg uzal qayli? Iḥma lḥal, iṭij yesruɣa. Rju cwi ar tameddit ad d-irreẓ yiṭij-ayi, taliḍ ad tqedceḍ. Ugadeɣ a mmi fell-ak ad taṭneḍ." Irra-yas-d mmi-s, inna-yas: "Lawed tura i stafeɣ a baba, ma d azɣal-ayi nekk ur s-ḥusseɣ ara." Baba-s mazal ittḥellil deg mmi-s ad d-iṭer. Inna-yas: "A mmi, nniɣ-ak ṣubb-d, xṭu i leqdic deg uzal-ayi. Sɛeddi taswiɛt ar d-iɛla Rebbi ttawil." Mmi-s-nni s zzḥel i s-d-irra, inna-yas: "Aha baba, akka kan ay txeddmeḍ. Yal tikkelt ara d-ildi wul-iw ɣer leqdic, keččini ad taseḍ a yi-tesfecleḍ. Ttxil-k kcem axxam, tixer-iyi ad kemmleɣ leqdic-iw. Ur ttaggad ara fell-i, ur k-ikcim ara unezgum." Baba-s akken ur iyig mmi-s ad d-iṣubb, iguma, iǧǧa akken ul-is ɣef mmi-s, ikcem-d imir s axxam. Mi tt-id-terra tewwurt ɣer daxel, yufa-d mmi-s n mmi-s-nni amecṭuḥ yetturar f ugertil. Agertil d iṭapiyen-nni n zik yettwaxedmen s lḥelfa. Inna-yas: "D acu i txeddmeḍ ay uḥric dayi?" Irra-yas-d mmi-s n mmi-s, inna-yas: "Ad tturareɣ a jeddi." Ikker inna-yas jeddi-s: "Iyah, tetturareḍ, teǧǧiḍ baba-k iman-is iqeddec dihin deg uzal-ayi? Ruḥ ad s-tefkeḍ afus i baba-k ad t-tɛawneḍ." Dɣa mi s-ittmeslay, isserxi taɣect-is i wakken ur s-d-isell ara mmi-s sufell lqermuḍ. Aqcic-nni amecṭuḥ imir s nniya, inna-yas: "Irbeḥ a jeddi." Iffeɣ-d ɣer ufray, yekkat amek ara iɛawen baba-s. Baba-s-nni sufell lqermuḍ mi d-iwala mmi-s deg ufray, iɛeyyeḍ fell-as. Inna-yas: "D acu i txeddmeḍ din a mmi?" Irra-yas-d mmi-s, inna-yas: "Usiɣ-d ad k-ɛawneɣ a baba." "Ɣiwel kcem axxam, iḥma lḥal, d azɣal." Baba-s iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Ah, ah, ah, iṭij isruɣa, ɣiwel kcem axxam." Iffeɣ-d imir wemɣar-nni, issawel-as i mmi-s. Inna-yas: "Tixer-as kan, d amecṭuḥ, ibɣa ad k-iɛawen." Irra-yas-d mmi-s sufell lqermuḍ, inna-yas: "Lawed a baba, ugadeɣ ad yaṭen, ad t-iwet uqbel-i. Iḥma lḥal." Amɣar-nni imir irra-yas-d i mmi-s awal s wazal. Inna-yas: "Tesliṭ a mmi, akken i tugadeḍ kečči f mmi-k ay ugadeɣ nekki fell-ak." Mmi-s-nni imir ifhem awal i s-d-yenna baba-s, s wamek i yeqneɛ, iṣubb-d neɣ iṭerr-d ɣer lqaɛa, iruḥ sin sin issuden aqerruy n baba-s, inna-yas: "Semmeḥ-iyi a baba ɛziz." Akka aytma yessetma, tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini. Ssarameɣ tewwim deg-sen taɛwin irebḥen, ɣas akkenni d tigezlanin, d Stéphane kan i yeṭṭfen ussan-ayini, d ussan les examens ɣef inelmaden, meɛna mazal lxir ar zdat, mazal nkemmel deg leqdic-ayi, ad d-nernu timucuha, tussna, tinecraḥ, ilit kan yid-neɣ, tefkem-aɣ-d afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement imaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.